Gon ah ôm rñơm, ăm lao chi lao yo bah yo pasơm, go top sanong. Gon ah ôm rñơm, ăm lao chi mơh yo bah yo pasơm, mơh briăng tong kan, go chi top sanong. Kho Pha Chao ue phon. Khro sơmai lơ lôi chim gon kon Kơmhmu tu sril yet da Lao, Thai, Chin, Vietnam, America, Canada, Frangset. Kho Pha Chao ue phon. Kon Kơmhmu tu sril, kon Kơmhmu tu kơmul, an i răk yo la yo, samaki yo la yo, ah ôm rñơm to yo la yo. Ro Je ນ້ຳໃຈຕໍ່ກັນແລະກັນ, ro Angkit have a heartedly to one another. Ah rñơm to yo la yo, rñơm răk, rñơm sat sư, rñơm ôt thôn, rñơm lơ, rñơm ăm hen ke tua, rñơm sia sala, rñơm thom lo jur. Phuak gi teng an wiek Pha Chao chơlơn kao na, teng an wiek Pha Chao kơt ple kơt rang, teng an yong ma phi nong ah khwam suk lĕ ah hơlŏ muôn sưn jep don da khritsachak, da khop khua. Tha ah achan sitnyaphiban, phu năm, gle kơmra thi ah ôm rñơm, ăm lao yo bah yo pasơm briăng tong kan, go rơh yoh. Achan, ka luan de ne. Kon chu năk, chăm pen rơh. Pho i ah rñơm, ôm rñơm. Te tha gon pơ ôm rñơm, ơi, kho thot. Ăm than, kon ô ăm sơmai. Gơ dơk, pơmgi hak cho yang sruat. Te gon ah ôm rñơm, amiar ma, ô chi hăp yah. Rơh pien khrương, nhang yah, tha yah da khrơn mai kung. Yah, ơi, sơmai lơ achan. Kon ăm sơmai si nai, si te na mơ. Yah la kơ mơp kơmpung, la kơ chap lah. Ala, ruam yo adithan. Adithan, la kơ kơn yat 10 nathi, 20 nathi. Adithan i. Achan a ya bo, a ô chi gai manh ya, manh kơmra de. Gi khư gon ah ôm rñơm. I chăm pen chơ tong ah ôm rñơm. Wiek Pha Chao chi kơt ple kơt rang. Una ôm rñơm, ăm lao chi mơh yo bah yo pasơm, briăng kơi, yah. Ô, phi nong ơi, khop chai bo kôt share, kôt like la comment. Khop chai bo adithan pư. Khop chai lôi chim gon thi bo hơmnhang pha kham Pha Chao da lai kan FEBC. Lĕ siwit gi nong ah wang, chai lien jimư jimư pa withinyu, pa Facebook. Nong ah i USB an phi nong hơmnhang. I ăm lao lương sơm bang, lao lương pha kham Pha Chao. Sigi lao lương ôm rñơm, thơran lao lương năm pha thai, rñơm gŭ de Pha Chao. Sigi ôm rñơm. Achan Paulo de ma mơ môi gon nok chak Timôthê ah ôm rñơm to bo yang the ching. Lao lương kơ: ເຮົາບໍ່ມີຜູ້ໃດທີ່ມີນ້ຳໃຈເໝືອນຕີໂມທຽວ ຜູ້ເປັນຄົນເອົາໃຈໃສ່ໃນຄວາມສຸກທຸກຂອງພວກເຈົ້າໂດຍແທ້. Mơh ga ah ôm rñơm, diao ga chai sai khwam suk thuk de phi nong, nham chu nham wat han dơ yơ chut panha, phi nong. ສ່ວນຄົນອື່ນໆ ຕ່າງກໍຫ່ວງນຳແຕ່ທຸລະສ່ວນຕົວຂອງຕົນ. Suan briăng mơ bang huang te thula suan tua khong ton, huang te thula suan tua de de. De briăng ăm son, ah ô la bơ briăng pơ ya. Ô, phi nong ơi, kho Pha Chao metta i. To yo: ບໍ່ຫ່ວງນຳພາລະກິດຂອງພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ. Ăm huang wiek Pha Chao ik tưm. Ăm huang yo la yo, ăm huang briăng, la ko ăm huang wiek ngan Pha Chao. Wiek Pha Chao chi chơlơn, lom chom, sơndrut rơh, sơndrut rơh, ô ăm son chai. Chi sơndrut lư chi rơh, lư chi yoh long kal lư chi wek long kơnni, mơh lương bo, ô ăm son. โอ ยัดนำเนอะ กีอะ อึดคริสเตียนแอบเกอ มาชีวิตพรีม ชีวิตมัง นิสัยพรีม นิสัยมัง อะไก ยัดดะพระคริสต์ สัตย์ยัดดะพระคริสต์ โหยชีวิตเนาะ อำเปลี่ยนแปลง ยัดดะศาสนาคริสต์ แต่อำยัดดะพระคริสต์ ขอพระเจ้าเมตตาอี ที่จะยัดดะพระคริสต์ และชีวิตจะเปลี่ยนแปลง ขอพระเจ้าเมตตา นี่คือเปาโลเล่า ສ່ວນຄົນ กำบัง ຕ່າງກໍຫ່ວງນຳແຕ່ທຸລະກິດສ່ວນຕົວຂອງຕົນ ບໍ່ຫ່ວງນຳພາລະກິດຂອງພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ สิกี้ ครอนอีห่วง ขอพระเจ้าทรงนำ สาธุการพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตา ที่จะอันอีห่วงใยซึ่งกันและกัน จอยยอและยอ หนุนใจยอและยอ เล้าโลมยอและยอ อันกำลังใจยอและยอ ยุดตุลยอและยอ รักยอและยอ สามัคคียอและยอ ด้วยพลังอำนาจ จากองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และพระมาลบริสุทธิ์เดะพระเจ้า ขอพระเจ้ารับเกียรติ อธิษฐานฝากคน ทุกกลองมอง ระเยือม จุวาล ขอพระเจ้าทรงนำ เยียวยารักษาเนาะพระองค์เอ๋ย อธิษฐานคนที่จำเป็น มีอะกะมูล ขาดเขิน ขอพระเจ้าทรงนำเช่นกัน ขนาดอธิษฐาน ครอสติปัญญาขนาดเดะ อธิษฐานอ้อนวอน แต่จือพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ຟີລິບປອຍ ບົດ 2 ຂໍ້ 22 ພວກເຈົ້າເອງກໍຮູ້ດີແລ້ວວ່າ ເພິ່ນ ຄືຕີໂມທຽວ ໄດ້ພິສູດຄຸນຄ່າຂອງເພິ່ນແລ້ວ ແລະເພິ່ນກັບເຮົາກໍເປັນດັ່ງລູກກັບພໍ່ ທີ່ໄດ້ດຳເນີນພາລະກິດຮ່ວມກັນ ເພື່ອເຫັນແກ່ຂ່າວປະເສີດ. ສະນັ້ນ ເຮົາຈຶ່ງຫວັງຈະໃຊ້ເພິ່ນມາຫາພວກເຈົ້າທັນທີໂລດ ເມື່ອເຮົາຮູ້ຢ່າງຈະແຈ້ງເຖິງຊະຕາກຳຂອງເຮົາ. ຝ່າຍເຮົາກໍວາງໃຈໃນອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ວ່າເຮົາຈະມາຫາພວກເຈົ້າໃນບໍ່ຊ້ານີ້ເໝືອນກັນ. ຜູ້ໃດ ทั้งๆ ก็เวลากาย แต่ก็น้องหวัง ບໍ່ຊ້ານີ້ ເຮົາຈະມາຫາພວກເຈົ້າເໝືອນກັນ. นี่ ความตั้งใจนี่คือสักเองพี่น้อง ເອົາລະ ພວກເຈົ້າເອງກໍຮູ້ດີແລ້ວວ່າ ເພິ່ນພິສູດຄຸນຄ່າ ຂອງເພິ່ນແລ້ວ. อาจารย์เปาโลย้องติโมเทียว เกอพิสูจน์ ชีวิตเกอสะอะคุณค่า ชีวิตอีจะต้องพิสูจน์คุณค่าอันเบรียงกูญ Siwit thi ah khunkha mo, siwit ne mo? Ah Phachao. Siwit pian peng. Siwit bolisut sopthan. Siwit bangkôt hme'. Siwit ah Phavinyan bolisut. Siwit bia maap. Siwit sana hrôôy, sana khwam haan. Siwit khrop bolibun le gani, phinong ai. Khunkha. Meh gôn le', meh gôn ah khwam rak, meh gôn satsu, meh gôn ja' gôn khayan. Meh gôn ah hrñwam. Ah kha. Am wak buuc yo' ya, am lin mia, cia phai, am moi koon hnum koon kam. Am laak, am lôôc, am lôôm, am graan, am or siwit thuk ñaak pe mo. It ma jim pi, ah ni jim mung. Yong ma', tai hem, ko sr'ah. Phok graan. Pe' kha le gani. A ci pe' khwam hu jong. Te ko am mai khwam va ah kha. Siwit ah kha am mai khwam va tong ah khwam hu jong, tong ah rmaang, tong ah lot, ah gaang, ah tamneng. Ko am champen. Tha ah ko le', te ko am champen. Thi champen thi sut, siwit thi ah Phachao, ah Phavinyan bolisut. Bangkôt hme', ah khwam lot phon, siwit ral ah phai maap, thai maap, kalang maap. Sana hrôôy, sana maap, sana khwam haan. Ti ka pathap le, bangkôt hme' le, meh koon de' Phachao le. Lang jak ni ah khwam rak, ah khwam seua, ah khwam cing, khwam le', khwam otthon, khwam hen ke tua, khwam siasala, khwam thom loh juur. Jo khayan. Satsu. Susat. Ah khunkha. Ah kha. Lang jak ni ko ah khwam ru, hian jong. Lang jak ni ah thana. Heng le'. Heng ah khunkha phôm ik. Meh la meh phinong. Phinong cu' de' lam cu' de' siwit thi ah khunkha. Nong cu' de' lam, gaay hmñeeng laikaan gi. Môôy baar sam rop. Hmñeeng luay luay. Kham thet te la kham thet, i' ja ah khunkha. Gôn pe' khunkha, khaay ya ma, khaay ya sar. Cmkwn téc loh, téc lam, wak ya ma, ya sar, khi lau mau ya. An cmbro' dwng hooy, hooy pic. Kôt koon bwan cmbro' meh ja' wak ya ma ya sar, khi lau mau ya, lin mia, ciap phai, tit ni tit sin, lôôc laak lôôp, thuk ñap ñap griñ griñ. Gang kiet pơ kha. ຄົນຊົ່ວຊ້າບໍ່ມີຄ່າ. Pra khampi mok. Mưa i teng sua luek kha. Ao la, Pôlô lao Timôthê a kha: ພວກເຈົ້າເອງກໍຮູ້ດີແລ້ວວ່າ ເພິ່ນໄດ້ພິສູດຄຸນຄ່າຂອງເພິ່ນແລ້ວ. Pisut phok gi le. Achan Pôlô mok teng mơ gơ teng, mok yoh mơ gơ yoh, mok ơ mơ gơ ơ. Mok ta ơ, ta yoh, ta teng, gơ go am yoh am teng. Khun kha. Amen. Haleluya. Sao num dôi chim gon. ເພິ່ນໄດ້ພິສູດຄຸນຄ່າຂອງເພິ່ນແລ້ວ ເພິ່ນກັບເຮົາກໍເປັນດັ່ງລູກກັບພໍ່ ທີ່ໄດ້ດຳເນີນພາລະກິດຮ່ວມກັນ. Ô kăp gơ mơn kon kăp yong. Gon a khun kha chi mơ siwit mơn kon kăp yong to achan de. Achan de sưa hrnyuam mơn kon kăp yong, sưa hrnyuam mơn yong kăp kon. Ao la, laksana ni yong kăp kon yar mơ, pi nong? Nưng, terte yo am bưan, pho mam kan mui, kon kăp yong. Song, pok pong yong. Sam, teng an yong pho chai. Si, yong sang yoh mơ yoh. Ha, am kamot tholanyot, pho mơ yong. La yong ga sat sư to kon, kon ga sat sư to yong. Yong pok pong kon. Yong suk nyu kon, yong nyu tul kon an jong. Ne mơ chelo chelam an kon. Ne mơ cha na ta an kon. Ne mơ cha kiat an kon. Ni khư laksana ni yong to kon. Pôlô lao sa Timôthê ni mơn kon de. Haleluya. Ni khư kon. Ching ke ơi sa gơ pisut khun kha, sa gơ a khun kha, gơ a kha, a lakha peng i de. Mơ gon ba a lakha, kamu sao num sai num, chimkưn ku chimpro. A lak man, a chut yưn, a pao mai siwit. Nơ sa chi teng mơ, chi a mơ, chi gai mơ, chi ap mơ. Yes. Pen kle khun kha i an kembra an kon kebun perha je, yong ma tai hem samasik Kristachak. Chan Pôlô lao: ເພິ່ນໄດ້ພິສູດຄຸນຄ່າຂອງເພິ່ນແລ້ວ ແລະເພິ່ນກັບເຮົາກໍເປັນດັ່ງລູກກັບພໍ່ ທີ່ໄດ້ດຳເນີນພາລະກິດຮ່ວມກັນ ເພື່ອເຫັນແກ່ຂ່າວປະເສີດ. Da kan teng wiak Pechau, da kan pakat, da kan nampa. Yet da khuk sang Timôthê yoh mơ bưan. Ni gơ sang an gai, an hip gai hep ô le le ơm chak mưang Efeso. Yeng mio nangsư 2 Timôthê, 2 Timôthê thi chan Pôlô lao gi na. An pi nong de ơm. ຈົ່ງຮີບຮ້ອນໃຈມາຫາເຮົາໄວໆ ເພາະວ່າເດມາໄດ້ຫລົງຮັກສິ່ງຂອງຝ່າຍໂລກເສຍແລ້ວ. ຈົ່ງຮີບຮ້ອນໃຈມາຫາເຮົາໄວໆ. Chong rip ron hrnyuam gai chira ô le le. Timôthê ko gai. Ya gi le, pisut khun kha lai gi to yo. ເພາະວ່າເດມາໄດ້ຫລົງຮັກສິ່ງຂອງຝ່າຍໂລກເສຍແລ້ວ. Ta Dema tit tam Pôlô talot, yoh wiak Pechau. Te ton gi wer kendrong pit Pechau, pit Pôlô. Du pho ma rak lok gi leo. Gon ah khunkha siwit da Pechau cha am rak singkhong da lok gi. Cha rak Pechau, rak phrakham Pechau, rak phu rap sai Pechau, rak wiak Pechau. Cha am rak singkhong da lok muen Dema. Toyo kral mai tim Paulo lau. ເພາະວ່າເດມາໄດ້ຫລົງຮັກສິ່ງຂອງຝ່າຍໂລກເສຍແລ້ວ ແລະໄດ້ປະຖິ້ມເຮົາໜີໄປຍັງເມືອງເທຊະໂລນິກ. Mon mo chelun, mon mo dom, mon mo ah pru yim pru chengar. Ya de, pho mo rak watthu singkhong lok leo. Ao la, ma gon Kristian, phu rap sai Pechau long rak singkhong da lok leo, bi rak Pechau, wer kendrong se Pechau, wer kendrong se wiak Pechau. ເກເຊນໄດ້ໄປຍັງແຂວງຄາລາເຕຍ ແລະຕີໂຕໄດ້ໄປຍັງເມືອງດາລະມາເຕຍ. Tela gon yo wiak Pechau, te ta Dema yo pho rak lok, rak singkhong lok. Ni khue achan Paulo. Kho Pechau metta i. Ka yang ki kalau ທີ່ໄດ້ດຳເນີນພາລະກິດຮ່ວມກັນ ເພື່ອເຫັນແກ່ຂ່າວປະເສີດ. ສະຫລຸບ ba Paulo, ba Timote hen ke khao prasoet. Khwammai nia ko mo hen ke khao prasoet, nan ko khue chi mot phrakham yo bok, yo tin, yo lau rueang de, le mot phrakham yo thet yo son, mot phrakham yo taktuean nenam. ເພາະເຫັນແກ່ຂ່າວປະເສີດ. Halleluya. I de hen ke hmo? Achan mak gon hen ke krapho ahan, buean boe buean mah. Rawang oem, tha bo hak hen ke chu boe chu mah, chu ah chu rmang da wiak Pechau, mui mue sueng bo buean, bo ah, bo boe, khue cha am loe da siwit bo. Sueng bo mah, te bo cha am ah. Mui mue Pechau cha teng pragai. Pechau thoek adu, muen Pechau thoek adu Yop, ke to, be to, ot to, la, 10,500 to, lai klap. Kon 10 gon, chamkuen sam chamro chet, lai klap nai mue diau, mue kani. Loi klap, bia mah. Toyo Pechau teng yo kasat Saul. Kasat Saul, kon sam gon kap koe han neo na. Anachak phang thalai, Palestin koh tur. Kon chamro sam gon han ta neo na, paluit. Pechau thoek adu, adu tamneng, adu amnat, adu miak kemul, adu lo chim neo, anachak huit. Phinong de, ti ta neo ko mo. ສະນັ້ນເຮົາຈຶ່ງຫວັງວ່າຈະໃຊ້ເພິ່ນມາຫາພວກເຈົ້າທັນທີໂລດ ເມື່ອເຮົາຢູ່ ຮູ້ຢ່າງຈະແຈ້ງເຖິງຊະຕາກຳຂອງເຮົາ. ຝ່າຍເຮົາກໍວາງໃຈໃນອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ti chi trong klap gai me. Kho Pechau metta i lo cham gon. Tan Pechau thoek adu, tan Pechau pho phrathai. Ah omr nyueam le khunkha siwit phuea thawai kiat Pechau. Kho Pechau uai phon yang ba sam rop. Bup yo hme da laikan toyo. Amen.